Kadambo Tingwang tu raithuboga dijiu thonkiu-e. Haichiujiu thainai chun aniu niu king chamrabo Bible bammi sai, Kolosi padum 4 gu chalariang 2 gasu 6 katangbo chiujiu aniu niu phui machamne. Haichiujiu haibo ladbam tu aniu sileng jengsu immediate context haibo masuangga Paul niu dinkhai kamibo ladbamdung padum 3 phui sai, Christian mai gu lulungga aniu dechiujiu lungralo chiubo lamga aniu niu phuibo tingga, Paul niu dinkhai kamibo samlapjiu dinbo tingga, rilam gu mania ga naniu lungchun khailo chiubo ladbamdung. Kadihri gu chapum mania gu masen masiabo gasu marilo chiubo ladbamdung. Panao pakina khatniu khattu dechiujiu lungsaralo chiubo ladbamdung. Maksai naliu niu kakambo hinang chamai naleng makjiu Rapiu leng kumjiu kamlulo chiubo ladbamdung haise Paul niu Kolosi maidung dinkhaibo. Haironna makjiu kengjiu dinkhaijiu bamme chiudi samlapjiu dinbo tingga haichiujiu Christian mai gu kamajibo lulung lungleng katikhaibo lam aniu ngaoleng. Chiujiu padum 4 gara tuhoira paniu kaloibo ladtikhaibo thiujiu kaloibo ladbam aniu niu phuibo tingga, haibo ladbam gasu thainai aniu niu chiujiu phuibo tingga iniu haibo ladbam gasu thainai dinkhai nibora, Christian maidung gu, pachangbo Christian gu lulung hai dechiu lungralo. Pachangbo Christian gu lulung hai aniu dechiujiu changam thiujiu lungralo chiubo lamga haichiujiu haibo ladbam gasu dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu niu haiga phuibo tingga, chiujiu aniu niu niaga chiujiu aniu niu pabo tingga, kheng sao mane, ningting chariak sijiu Tingwang tu thonjiu kheng bamlo tide. Haichiujiu Paul niu kakheng thiubo lamga dine, raithuboga aliuniu thainai katilubo. Maksai Paul niu dinkhai kamibo Kolosi maidung, iniu naniu tu kati kalubo, katikhaibo Christian lulung haise naliuniu kakheng thiu leng pageng bamme, kheng sao mane chiu dine. Raithubo kakheng thiubo ladbam haise Paul dine. Sai iniu dinkhai nibora thainai, aniu Christian mai lulungga thainai aniu niu church ga tadlujiu Tingwang gu ladkeng aniu niu kati kalubo haise, maksai seminar ga tadlujiu katilubo, maksai tamtambo program ga attend thiulujiu katilubo haise, thainai kengmeng Christian maidung practical ga apply thiulu makge. Kawi kuira kengjiu katilubo thiudi aniu chaki kalan wang mating gara palun jutbo, kiu tek thiu palun jutbo, nkhai rili palun jutbo, kakam malulung palun jutbo. Sibo jengsu, nangniu kati kalubo haise practical life ga apply thiune sai nang i kakheng thiu leng pageng bamme. Kakheng thiubo haisiniu Tingwang niu nangtu atu pumtan pikhai sune, sibo pumtan peng gasu nang aliuniu kati kalubo haise haichiujiu practical life ga apply thiulu sune. Sibo jengsu nang i kakheng thiubo ringting lungraleng pageng bamme chiubo dinkhai ni. Chiujiu kakheng thiubo ladbamga palam sum chiujiu dinkhai ni. Palam khat sira kheng sao mane chiu-e. Kakheng thiubo haise nai khat ronna sui lakge. Hapta khat ronna makge. Chiudi kakheng thiubo haise aniu gu lifestyle, aniu gu lung thiura pageng bamme. Nai machang kheng thiura pageng bamme. Wan machang kheng thiura pageng bamme. Aniu Bible ga phuibo tingga Jesu Khrista gu ringting gasu aniu niu katilubo-e. Jesu Khrista chun kalu bangsu lujiu kakheng thiu tadbo. Aniu niu Mark padum 1 gu chalariang 35 ga aniu niu phui sai siga aniu niu ngaolu ne. Maksai tamtambo aniu niu phuibo tingga, Jesu Khrista haisiniu ngen gadi paniu tatien thiu wan gadi paniu sibo, paniu kachangam kamloi misai paniu tadlujiu kakheng thiu leng tad kamibo aniu niu Jesu Khrista niu haichiujiu kakheng thiu sao makjiu kakheng thiubo ringting haise Jesu Khrista gu ringting gasu aniu niu katilu ne. Sibo jeng Jesu Khrista haisiniu tatien thiujiu paniu kamjibo lulungga perfect life haise lung kalubo aniu niu ngaolu sune. Haichiujiu Paul gu ringting haisidi aniu niu phuibo tingga Apostle Paul haise puthubo, Tingwang khummai rongga puthubo piu khatbo-e. Pabam khat gasu pabam khat tadbo, santhua raleng jengsu. Haichiujiu maitu npao raleng maksai paniu changam haise puchangbo-e. Chiudi kakheng thiubo life tu wadaodi paniu compromise thiumi makge chiubose pagu letter gasudi aniu niu pagu kakheng thiubo ladbamdung phuibo tingga aniu niu ngaolu sune. Sibo jengsu aniu kakheng thiu sao makra pageng bamme chiubo dinkhai ni. Palam niaboga ningting chariak silo tide, ningting chariak sijiu Tingwang tu thonjiu kheng bamlo. Paniaboga ningting chariak sira pageng bamme. Aliuniu kakheng thiubo ringting haise lungraleng jengsu tatien thiu haobo tingga sira nangtu disturb thiu wang sune. Satan si nangtu disturb thiu wang sune. Nakikhun gasu wang sune. Nakaphem gasu wang sune. Nagu prayer life tu disturb thiu raleng jengsu, situ disturb thiu raleng jengsu nangtu haichiujiu kahiambo wang sune. Chiudi iniu dinkhai nibora ningting chariak sijiu sibo disturbance nangtu ngammi makjiu, sibo disturbance tu nang ngamlujiu kakheng thiubo constantly maksai kakheng thiuboga haichiujiu sao makjiu kakheng thiu raleng haichiujiu ningting chariak sijiu aniu lungra pageng bamme. Nanggu prayer life tu disturbance thiu-e chiujiu kakheng thiu tami sai nang haise, i haise haichiujiu Christian ga kao kamibo ringting thiu mira-e. Sibo jengsu kakheng thiubo ringting ga ningting chariak sijiu bamra gengme. Sibo disturbance na ngammi makjiu, nangtu kam kabuak wangbo si ngammi makjiu nang sibo ri gadi nang ngamraleng jengsu pageng bamme. Pasum maga sai thonkiu, thonjiu kheng bamlo tine. Thonkiujiu kheng bamlo tine. Aniu kakheng thiubo haise kengme, aniu kheng matingga aniu kakheng thiujiu, haichiujiu thonkiu makjiu. Complain ronna kambo niu Christian majamai kengjiu bamme. Chon mong su di complain kambo, Rapiu hai pilo, hai pilo, hai pilo, maksai hai leng jengsu, hai leng jengsu, chawan leng di complain ronna kintidi. Thonkiubo kakheng haise important thiu sang thiu. Siniu aniu kakheng thiubo wan-ga niu Tingwang tu thonkiu leng pageng bamme. Jesu Khrista haise di asibo tarua pe mangiu chakha pe nia, si kholijiu paniu Tingwang tu thonkiu kamibo ladbam aniu ngaolu sune. Maksai tamtambo aniu lungphuibo tingga Tingwang tu thonkiubo ladbam haise aniu Bible kengga thonkiubo rathoi haiga haise pumtan bamme chiubo si i dinkhai lani-e. Haichiujiu agu prayer life ga iniu tuhoi kam kalubo khat, agu prayer life ga iniu si kalu, asijiu aringtingga kam kalubo khat personal experience dinkhai ni sira. Iniu kakheng thiubo tingga, chon kakheng thiubo tingga, especially wadaodi i complain haise keng kam makge. Complain haise only 100 percent ga 10 percent haise ronna kamme. Chiujiu 90 percent haisera i chon mong su lujiu Tingwang tu asijiu thonkiubo, thonkiujiu khengbo Tingwang tu. Tingwang niu kamkhai kamibo ngamkam dung hinatu thonbo kakheng haise haichiujiu ida kamjiu bamme chiubo si di i dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu kathonbo rathoi haise Tingwang tu pi raleng pageng bamme chiubo di dinkhai ni-e. Complain ronna makge. Mai khangkhat piu deng kami kumjiu tinggen la haise complain haise kengtang self laga maksai KG madatbo tingga complain haisera kengjiu mibo. Chiudi kathonbo rathoi ra tamjang tamme chiu-e. Sibo jengsu thainai nang i haidi Tingwang tu thon raleng, Tingwang tu thonjiu pawan rai pa raleng pageng bamme. Haichiujiu kathonboga haise di pumtan bamme chiubo si di i dinkhai lani-e. Haichiujiu tuhoira paniaboga aniu niu phuibo tingga, haichiujiu sum gasu madai katang niu ken niu chaiga chiujiu raokhai bamme. Tingwang niu pawan kawibo pikhaijiu Khrista gu kakungbo chamsi paoron lura, naliu lengdi kakheng thiu khailo, aliu lengdi kakheng thiu khailo, palamra haijeng gasu tuhoi aliu bangman bambo-e. Sichiujiu iniu dinrabo si masanjiu din ngam lura kakheng thiu khailo. Haichiujiu aniu niu palam niaga phuibo tingga, Rapiu wangdi disanra khengbo maksai hiupuina saijiu bammai leng khengbo. Sa, Paul niu Rapiu wangdi disanra leng khengbo maksai hiupuina saijiu kabam leng jengsu naniu pachangmai Christian galu lungbammai sai naniu hiupuina ga saijiu kabam leng jengsu kheng raleng pageng bamme no chiubo si di Paul niu haibo ladbam gasu aniu katikhaijiu bamme. Raithuboga Paul niu aniu tu denbo ladbam haisera, raithubo pan de den lo sai, door to be open. English laga dinne. Kamun se lekhaira, nkham se lekhaira. Rapiu gu ladkeng paoron leng jengsu nkham lekhaira raithubo kheng khailo chiu-e. Sai aniu nkham le leng jengsu thainai haibo corona pandemic maksai haibo corona raden jengsu da aniu di haibo masuang ra aniu personal evangelism haise kamchang kam maniu aniu ministry ga chiudi tuhoira aniu personal evangelism haise kamlu majiu bamme. Sai thainai aniu Tingwang ku kheng raleng pageng bamme. Rapiu, nangniu haibo personal evangelism leng jengsu puidung lekhailo chiujiu. Haichiujiu aniu niu Tingwang gu chawangdi leng jengsu nang i thainai haichiujiu kakheng thiu raleng pageng bamme. Jesu Khrista niu kadihpiri kawang kabam matingga saijiu kabamdung, hiupuina saimajiu kabamdung leng jengsu palungchun manang khai kamibo. Chiujiu mainiu dinne, mission haisera Tingwang gu haibo racham mission ngamkam haisera Tingwang gu heartbeat de. Chiu dinne. Sikumjiu thainai nang aniu di aliu haise di Tingwang tu pachangjiu lukhai mai chiu sai, saijiu kabam hiuna leng jengsu nang i di maran raleng pageng bamme. Haichiujiu sibo nkham lekhai leng jengsu nang i di nkheng raleng pageng bamme chiujiu dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu thainai kheng maron na makjiu nang i thainai practically asen asan, nagu tasen salan nang tadlubo sai sibo tasen salan nang tadsui maksai nagu kakheng gu through sudi Tingwang niu nkham lekhai leng jengsu nangniu khengjiu bam sai Tingwang niu tatien thiu khai sune chiubo si di haichiujiu dinkhai ni-e. Paniabo tingga, paniaboga aniu niu phuibo tingga English ga raokhai bamse, Tingwang gu mystery haise preach thiu raleng chiu dinne. Tingwang gu maisuang habo racham haise preach thiu raleng jengsu kakheng thiulo dinne. Raithuboga nkham lekhaira paniabo tingga Tingwang gu maisuang habo cham haise preach thiu ngam raleng. Thainai Tingwang niu nkham leba khaijiu bam tadi, Tingwang gu maisuang habo ranlubo cham, mathajiu pijiu bambo ran kalubo racham haise paoron raleng, chamaitu Tingwang niu langkhai maksai saotadjiu paoron laro. Sibo jengsu thainai nang i Tingwang gu lucham ga chamai kengjiu langkhai raleng jengsu aniu thainai kakheng thiu raleng pageng bamme. Jesu Khrista papum siakna di aniu dinkhai majiu chalu jam sara min bamme chiudi siga tatien thiura mai tamme chiu kumjiu thainai nang i sibo leng jengsu aniu kakheng thiura pageng bamme. Rapiu, chamai kengjiu missionary maidung, evangelist maidung saijiu kabam hiuna leng jengsu thainai nangniu chamai kengjiu langkhailo chiubo nang i kheng thiura leng jengsu aniu pageng bamme chiubo di dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu niu pasum ga phui sai, haichiujiu aniu niu phuibo tingga, sum ga phuibo tingga, madai ga phuibo tingga, sichiujiu naliu iniu din rabo masanjiu din ngam lura kheng thiu khailo. Chiujiu Paul dinne, iniu dinbo ladbam haise masanjiu din ngam raleng, masanjiu pao ngam raleng kheng thiu khailo chiu din. Haichiujiu pasum mak haise nang i haichiu Tingwang gu kendi, Tingwang gu chawang bam haise disan ra kheng mating ga pasum haise aniu niu kheng rabo sira, Tingwang gu ladkeng pao maidung haise masanjiu pao ngam raleng. Thaineng, Tingwang nahpui nahpiu dung, luzam ga tatien thiu maidung haisiniu, preaching thiubo tingga, pagu presentation haise clear thiu maksai, maidung niu sise accept thiu lakge. Maksai, thaineng keng kabamme, preaching niu thiu tadbo thiudi chamai kengniu Tingwang tu lukhai kama keng. Palamra, paniu gu presentation ga, haichiujiu pumtan kahabo jeng gasu. Sibo jeng gasu thaineng, Tingwang gu luzam ga tatien thiu maidung leng jeng gasu, nang i pumtan kheng khai raleng pageng bamme. Haichiujiu thaineng, Tingwang gu luzam ga tatien thiu maidung paniu training de kengjiu kamam talakge, chiudi Tingwang niu paniu tu pumtan pikhai kama khai sai, paniu gu ladkeng gasi pumtan jao makbo thiu lubo ye. Sibo jeng gasu thaineng, Tingwang gu luzam ga tatien thiujiu kabam maidung haise pumtan dao jaojiu Tingwang gu ladkeng preach thiu ngam ra jeng gasu kheng raleng pageng bamme. Haichiujiu aniu phuibo tingga, Peter haisiniu raiboga Tingwang gu pumtan jao mabo wan-ga ra pa Jerusalem ga baijiu bamme. Khommaidung kengjiu Jerusalem ga paniu baijiu bamme. Chiudi tuhoira, hiupuina siniu paniu lungchun ga wangkhaibo tingga, paniu gu ringting ga wangkhaibo tingga, Peter haisiniu haichiujiu tanjiu hujiu paobo tingga ra, pagu preaching kam lukui ga chamai 3000-niu Tingwang tu accept kathiubo se aniu niu chiujiu Bible ngaojiu bamme. Sikumjiu thaineng Tingwang gu pumtan haise aniu niu mission strategy training katibo ronna limited si ronna loi makge. Sibo jeng gasu thaineng Tingwang gu field ga maksai Tingwang gu sibo luzam ga tatien thiujiu kabam maidung haise paniu niu Tingwang gu racham, Tingwang tu si kama maidung tu haichiujiu dinbo tingga paniu sainiu sibo paniu lungchun ga nia leng jeng gasu Tingwang gu pumtan leng jeng gasu aniu paniu leng jeng gasu kheng khai raleng pageng bamme chiubo sidi haichiujiu dinkhai lani ye. Haichiujiu tuhoira, kanam mathubo ladbam sasuijiu, kanam mathubo ladbam ga aniu niu phui sai, haichiujiu dinkhai ni ye. Malum makbo mai masuangga nchangjiu, maksai majijiu lungrabo lamga chiujiu pao dine. Malum makbo masuang, malum makbo, maksai non-Christian maidung masuangga nang i aniu gu nkhai rali majijiu lung raleng haichiujiu pageng bamme chiubo lamga pao niu chiujiu dinkhaijiu bamme. Haichiujiu aniu niu haibo ladbam phuibo tingga, thaineng aniu niu Jesu Khrista tu aniu Rawang-e chiujiu lukhai kami wan-ga ra, aliu haise kadihpiri gu nbiu thiu mibo-e chiubo se aniu maningtao lanra pageng bamme. Haichiujiu maidung haisiniu Bible ra, Bible ba bamme niu Bible se aniu haise karingbo riak khuangdung-e chiujiu Corinth gu ladbam ga dinkhai kami kumjiu, aliu haisidi mai, aliu haisitu maidung haisiniu phuijiu bamme. Aniu gu lulung dechiu lung bamlo, aniu gu nkhai rali dechiu lung bamlo chiuse mainiu phuijiu bamme. Sibo jeng gasu nang aniu gu nkhai rali haise kam majibo lulung ga lung raleng, nkengmai masuangga, Tingwang tu simak mai masuangga aniu gu life haise dinrambabo lulung chiujiu lungra pageng bamme chiubo se haichiujiu dinkhai lani ye. Haichiujiu thaineng aniu kadihpiri phuibo tingga iniu haichiujiu maningbo tingga, Christian maidung haisiniu pachang palingjiu Christian mai lulung ga lungbo niu sai, tingkum makjiu kha masuangga haibo kadih haise, haibo kadihpiri haise Christian thiumi bam talakge. Chiudi aniu Christian maidung haisiniu Christian maidung gu pachang gu lulung ga lungkhai kamabo jeng gasu thaineng kadihpiri haise Tingwang tu si kama mai kengjiu bam khabo-e. Sibo jeng gasu nang i thaineng Christian maidung gu kam majibo lulung ga lungkhai raleng pageng bamme. Malum kama maidung, maksai Tingwang tu si kama maidung masuangga aniu gu lung haise maji lung raleng pageng bamme. Chiujiu palam sum si dinkhai ni, palam khat ga aniu lungrabo lung haise, pawan tu thenpiu muijiu thenlo chiubo lamga chiujiu haiga raokhai bamme. Malum makmaidung khuga ningtingjiu khatdi naliu kawibo kamlubui then kamlura matan lulo. Chiujiu English ga dinbo tingga, pawan tu chiujiu thenmui lulo chiubo se chiujiu raokhai bamme. Sai aniu niu pawan haise nang i dechiujiu thenpiu bamlo, aliu pawan haichiu dechiujiu utilize thiu bamlo. Thaineng nkeng maidung Tingwang tu si kama maidung ra, o, haise pawan haibo rare dongga pawan daode chiujiu, haichiujiu phuima rabo, ngamkam dung phuibo, mai ken tiabo, maksai kasabo ngamkam kam bammai chamai kengjiu bamme. Chiudi thaineng nang ira ran kalubo dao kalu maidung sira, nang aniu niu sirabo kasira Bible niu aniu tu dinlo dinlan dinlan bambo-e. Aniu gu karingting haidun chan tune chiujiu karingting haidun-e. Tuhoira iniu tu dinjiu bam chiudi i soniu sailubo-e, nainiu sailubo-e, aringting tu maidi si makge, naringting tu maidi si makge. Chiudi aniu lung bambo haibo tinglang poi haise Tingwang leng jeng gasu tatien thiukhaibo, pawan tu thenmui si thenpiu raleng pageng bamme. Kakheng thiubo ga spend thiubo, Bible pabo ga spend thiubo, maksai pawan haisitu Tingwang gu racham dung kingbo, maksai Tingwang gu ngamkam leng jeng gasu, maksai kaojiu kabam maidung, nang khalu wi maidung tu aniu khajiu lungbo lulung thiu raleng pageng bamme chiubo se dinkhai ni ye. Haichiujiu mainiu nangtu tu phuibo tingga, o, hainah piu haisira, hainah pui haisira pachang palingjiu Tingwang tu lutao kalubo puipiu thiu kalu jeng gasu pawan tu wadaodi, haichiujiu thin masa makbo-e chiubo se mainiu phuibo tingga, o, hainah ra pawan tu thenmuijiu kalungbo piu-e, pachangbo Tingwang tu malumbo pui siakge, piu siakge chiubo se mainiu nangtu atu phuibo tingga ngaolaleng jengsu pawan tu thenmuijiu thenleng. Khatdi pawan tu thenmui thenlujiu aniu lungbamme sai, aniu tinggen ti wang manai sira, Tingwang siniu nangtu atu pachang palijiu thoidam kadibo kapibo puipiu haise thiulu sune chiubo haichiujiu denkhalan-e. Chiudi nang i thainai pawan tu haichiu thenmui makjiu thenmaniu sai nang i thainai tinggen wangbo tingga sibo gu haichiu lamchap haise naikhat aniu pira chiubo si aniu maningtao lanraleng pageng bamme. Haichiujiu paniabo tingga aniuniu haichiujiu phuilambo tingga, paniaga chiujiu aniuniu phuibo tingga, aniuniu di ngaolo sai haiga, naliu gu ladkeng hinang matai kumjiu maitu lungsabo siniu manuanbo lad dinlo khatdi mai hinangtu paokak maji ngamlura naliuniu si, sirabo-e chiu dinne. Haichiujiu aniuniu haibo bamga phuibo tingga, English ga phuibo tingga, full of grace. Lungsiatna phuibo, naliu gu ladkeng haise lungsiatna phuibo chiu dinne. Lungsiatna phuibo sai naliuniu kadenbo ladlui haise, maitu khantiabo ladlui thiumi makjiu, sibo ladkeng haise Tingwang ken kam madibo. Sibo ladkeng haisiniu maitu kachu khaibo, sibo ladkeng haisiniu maitu kam madibo. Sa, sibo ladkeng dung haise aniuniu chaladkeng dinbose Tingwang gu ladlui denbo, aniuniu maitu paobo tingga aniuniu, aniu pageng khabo racham se paomi makjiu kam majibo, kawibo ladkeng sai aniu paoraleng pageng bamme chiubo, lungsiatna kaphuibo ladbam paoraleng pageng bamme chiubo si haichiujiu aniu denkha jiu. Haichiujiu aniuniu phuilambo tingga, pasum phuibo tingga matai kajaobo, matai kajaobo, matai haisira pahum pibo-e. Thainai pahum kha makeng jiu bamme. Phuibo tingga ra nui, paniu lungchun ga se, paniu ju ga ra nuibo kumbo ngao-e chiudi lungchun ga ra thainai chiujiu problem na phuijiu kabambo keng jiu bamme. Sikumbo problem kabamdung aniu haise matai thiujiu pahum ha kami manu pahum kapibo. Thainai matai haisira tiem mirabo, khui mirabo, maksai sa mirabo pot tu preserve pijiu tiem maniu pijiu bamkhaibo chiu-e. Sikumjiu thainai hiupuina ga tiem maha mira mai keng jiu bamme. Nang i haise Tingwang gu channel khat thiura-e. Tiem maha mirabo tu pi tiem maraleng, kui maha mirabo tu kui maha maraleng jengsu nang i haise channel khat thiujiu si maidung dengsu nang i tatien thiura pageng bamme. Aniu gu ladkeng haisiniu paobo tingga, oh, i ajeng hajiu bamniubo, alungchun charijiu bamniu, haibo gu hainapiu gu ladkeng lujiu, hainapui gu ladkeng lujiu acheng ring-e no, pachang palijiu i di karingbo Rawang tu phiune no chiubo si paniu lutao raleng pageng bamme. Haichiujiu aniuniu phuilambo tingga matai haisira paman kakungbo khatbo-e. Aniuniu haibo Jesu Khrista aniuniu wan-ga, Paul wan-ga aniuniu phuibo tingga, Rome maidung haisiniu thainai matai leng jengsu chari maidung tu allowance pibo niubo. Sibo matai haisitu aniuniu phuibo tingga salarium chiubo ladkeng gasu thainai salary chiubo haise babo-e. Khatdi salary chiubo ladbam haise di sigasu dekamjiu sibo ladkeng tu aniuniu phuibo tingga haise paman kakungbo allowance khatle. Sibo jengsu thainai salary haise matai gu ladkeng gasu sai matai haina dimra matai haise value kabam khatle chiubo-e. Sibo jengsu nang i thainai aniu gu ringting haise value kabambo thiura pageng bamme. Tingwang tu si kama masuangga value thiura pageng bamme. Oh, hainapiu gu present na, hainapui gu kabambo jengsu agu society haise agi-manai bambo-e. Au, aniuniu kabambo bam haise tamsinne chiubose mainiu realize thiuraleng nang aliu haise value kabammai thiuraleng, matai kumjiu value kabambo ringting thiuraleng pageng bamme chiubose di haichiujiu i dinkhalan ni-e. Haichiujiu thainai aniuniu haibo ladbam gasu aniuniu haichiujiu palam sum thiujiu katilude. Aniu Christian mai gu lulungga aniu di chiujiu tatien thiujiu lungralo sai aniuniu raithuboga aniu kakheng thiujiu lungrai chiu palam ga sa. Raithuboga aniu kakheng thiujiu lungrai, sibo kakheng thiujiu lungrai chiuboga palam sum thiujiu aniu katilude. Paniabo tingga Rapiu wangdi tu disan raleng kheng kathiubo maksai aniu di tatien thiujiu tatien thiubo maksai pasumboga malum makmai masuangga aniu gu khai rali majijiu lungbo, paniu khuga lunglenjiu lungbo lulung thiurai chiubo lamga chiujiu aniuniu silude. Haichiujiu aniuniu thainai haibo king kalubo ladbam haise aniuniu kingbo ronna makjiu aniu practical life ga apply thiujiu aniu thainai lungsan ngam leng jengsu aniu tatien thiukhai chiubo di dinkhalan ni-e. Chiukhai kamibo Tingwang ladkeng khatdi senpad kamibo mathiu riga Tingwang niu dijiu thoidam pikhaibo thiu malo, dijiu thank you de.